पीरिया, ए लिपण, ए, ये आई आपी माताजी के यहाँ। ए, मारी मानता पूरी वेगी, पगा पगा यहाँ आवा की। अरे बा, मी दोई आता नी, तो मी तो दो तीन घंटा पहला पुगी जाता। थाकी वजह ती माने थोबड़िया ज्यादा लिए वाटे। ए हाँ, हाँ, मोर तो सब मालूम है, थी तो सालवा में घणा हारा हो। ना, ना, पुरानो घी खाई रिक्यो मने। थाने क्यो जदी थोबड़िया लिए मने। मन जो सोरा था किया थोबड़ी मुंह लाई लूं। मने तो थाए हगत नी क्यो कि भाई जावां आपी। ओ बा, मी तो थाके ही कोनी पूरी वाट में ने, थाके साला बढ़िया खाड़ा में। ए, माय फोकट बदनाम कर रिया दर्शका के हामे। ए नाना, बदनाम करने के मन थारे टीसा नी पाड़ दिया है। यहाँ मंदिर आया बाद भी नाना तो मारे ऊपर पड़ी रो है। थोड़ा सम्मान तो कर मारो, खापरो आदमी हूँ। ओ बा, ठीक है, नाना मोटा सोरा सोरी है, गाव दोरा वेता फरो। हऊ प्रेम ती बोलो ने, प्रेम ती वात करो, ये बटका क्यों भर रिया थी? अरे यहाँ मंदिर आईग्या आपी। हऊ बोलो, ने मंदिर के बारे में बताओ माय। यो दूधाखेड़ी माताजी को मंदिर है, 700 साल पुरानो है। यहाँ पंचमुखी माताजी की मूर्ति है। यहाँ एक कुंड है, जण में स्नान करवा ती आपणे सब शरीर को दुख कटे, ने लकवा वारा हुए यहाँ यहाँ दितवार ने शनिवार की रात रुके नी, वणा के सब दुख कटी जा। वाह यार बा, या वात तो घणी गजब बताई थाने हो। लकवा वारा हऊ वी रहा है। वाह यार, फेर तो दर्शन करनो बणे हतो। यहाँ तो घणो चमत्कारी मंदिर है तो। फिर नवरात्रि में आया तो और ज्यादा महत्व बढ़ी जावेगा अपने दर्शन को। अरे, मारे नवरता में मन में घणी थी माताजी के यहाँ दर्शन करवा की। ने आपी पगा पगा माताजी के यहाँ दर्शन करवा आया। वाह भाई वाह, आनंद आइयो आज तो, ने वो भी नवरता में आया आपी। वाह भाई वाह, कई योग बना, कई वे कोनी, माताजी ने वो योग बेवाड़िया। ओ काकसा, आपणे दर्शक भी यहाँ माताजी के मंदिर आणो सई रिया वे, तो वणाए बते दो नी पतो के केती आणो वणाए। कई लिपण, दर्शक यदि ट्रेन ती आई रहा वे, तो वणा गरोठ उतरी जावे वी, ने गरोठ ती पड़ेगा 18 किलोमीटर दूधाखेड़ी माताजी भानपुरा रोड पे। ने अगर दर्शक भानपुरा रोड ती आई रहा है, भानपुरा आड़ी ती, तो भानपुरा ती यो पड़े 14 किलोमीटर। और दर्शक यदि राजस्थान आड़ी ती आई रहा है, तो भुवानी मंडी ती आई सके वी, भुवानी मंडी स्टेशन ती पड़े दूधाखेड़ी माताजी को मंदिर 17 किलोमीटर। और यो मंदिर भानपुरा सुवासरा रोड पे, मेन रोड पे जो स्थित है ने घणी धार्मिक मान्यता है और यहाँ काफी भीड़ लागे लकवा वारा की और बाकी घणो अद्भुत स्थल है। एक बार यहाँ आईने आप सभी दर्शन जरूर करना चाहवे। काकसा, अबे मंदिर में साला अंदर दर्शन करांगा। सालो दर्शक, माके हंडे ही रीजो, आपे माताजी का दर्शन करावां। बोलो दूधाखेड़ी माताजी की जय। जय। बोलो वैष्णो देवी की जय, जय।